Yekpia miak xiwitl okatka tlawahki iwan miak xitlatlalis. Yakmo onkaya tlewli. Tlakame nemia ken tehwa, ken tenek. Satlawel motolinke. Amo okpiaya tlamantli. Se chokotsi iwa se takotsi opanohke ipan nepapan altepeme. Okihtohke xitlatla iwan oktlahtlanihke nin tlakatl tlan kuaske. Iwan amika okneki konanas nin kokone. Amika okneki kimiskaltis incha. Keman yiyoak, nin kokone okalakito ichan se siwatl, iwan okilihke xitlatla. Nin siwa oktlahtlanke tlan kuaske. Nin siwatl okinmili kema amo kipia tlan kimakas nion por nextamali. Okihtohke nin kokone: “Xmoketsa, iwan ixtemo kan motlekol kox onka nextamali.” Iwan nin siwatl okihto: “¿Ken yetos nextamali, yowehka ayakmo onka tleweli?” Nin kokone oktlahtlanke okse welta. Nin siwatl oya kan tlakualchiwa iwan okitak kan inexko tentok. Iwan nin siwatl opeh chihchiwa tlaxkali, iwan kokone okkuahke nochi. Satlawel yiyoak, nin kokone okilihke nin siwatl makimaka kani kochiske nin yowak. Okiliske nin siwatl: “Amo welitis tikochiske ipan tlali, titlehkohke kan tepestli. Tlachpana kuali, amo tlachpawak, ixkilpi chikawak nin tejas.” Nin kokone otlehkohke kan tepestli. Ompa okochke. Nin siwatl okikak nochi yowak ken tlamomotia iwan amo okitak tlan omochiwa. Kema otlaneski otlehko okintemoto nin kokone, iwan yakmo ompa okatka. Iwan tepestli tentoya miak sintli. Kani okochki nin takotsi ompa onka tleuli kostik, iwan kani okochki nin chokotsi ompa onka tleuli istak. Kema tleuli kostik tlaki totoka ken ni istak, kema nin tatakome moskaltia okachi totoka kema chochokome. Nin tlakatl moyolitlakoa kema amo konanke nin kokone incha, kema kuali yetoskia nin kokone teoyotl. Yehwa Tipaka, makihtosneki tlahtol tenek, iyolo tlewili, itona tlewili.